Nahalan numan moilan te nap mei. Tenappu class me teman-e Sodom hei Gomorrah she minpu chingnyu üyong nyi Kahwang win yejeipu jingne meng winpu hatüopu ngao te teman-e lei ha. Sodom hei Gomorrah chingnyu üyong nyi yayong nga jalo ne hak ke tai. Hüyangpoi tüomepu kahtalan-e Kahwang pi win. Iman mepu lam me ünu omyangki. Phongngampu lamnyu me pi shao te khampu, ngin wonpu gambling, yu jok hah ngahpu, ünu tüokihpu yepa yewaipu lam me, Kahwang yemongpu lam me hake kahtalan ngohyangki. Iman ünu loipu jingne Kahwang loi she mong meng, mong yemeipe ngoh. Iman win üjeipu, toi meng lingpu, ünu te kenpu jingne Kahwange hatüopa chingnyu nyi meng winlak jingne tim. Hatüo ngaolan jeiye Abraham Youngwanpa shishao me yong hüyange i, "Nange hang ümeng ngoh yenangpupa, ünu ümenglan phei mahne tamlak a? Chingnyu me khakshupu kahta 50 ngoh ma, nange tüome ngohpu kahta, tüo khakshupu kahta 50 jingne chingnyu wa tüoke ye-angpe mah tamlak a?" she Abraham-e Youngwanpa te tongyangki. Youngwanpa jan i, "Taowa khakshupu kahta 50 no, 50 tüome iman ngohpu jingne chingnyu nopu taowe tüoke anglak, taowe mahne yetamlak," she Youngwanpa Abraham te jan. Abraham-e ünyu ngao, "Youngwanpa, khakshupu kahta 45, 45 ngohne ok. Tüokhei iman khakshupu kahta 45 ngohkema, nange tüo chingnyu wa mahne tamlak chia?" she Abraham-e Youngwanpa te tong. Youngwanpa jan i, "Taowe mahne yetamlak." Abraham-e ünyu ngao, "Awa shingpu, tüome 40 hei ngohne ok no, 40 hei ngohne ok." "Tüome 40 ngoh ma, taowe tüopa mahne yetamlak," she Youngwanpa Abraham te jan. Tüo phei me Abraham-e 10 te ngohye tongyangki. Kahta 10 ngohkema hangke she. Iwante Youngwanpa Abraham te ipu, "Kahta 10 nohoi ngohyahpoi taowe tüopa chingnyu mahne yetamlak," she jan-e ipu ngohyangki. Tüo iyang phei me Youngwanpa yayong-e tai, Abraham-o nok te yi. Hüyangpoi tüopa chingnyu me Lot she minpu kahta jang, i nok noksa tok te kahta ümei 10 nohoi yang ngohpe ngoh. Anpong me wangtang shongmokpa nyi Sodom te pei. Lot aope chingnyu pitan me tüo gate me yong-e ngoh, hüwante iman peipu ngi, hüyange iman te nok me ngoine tam. Üwang yi ma imnyi-e min shi i hüpoi phei me imnyi mong-e tüoye i nok te ong-e püm. Tüoye Lot nok te chingnyu mepu kahtalan yinpa te toi meng nanglak jingne khongkümpu chim-e tai. Iman nok meng-e nok meng-e tam, nok mong te onglak jingne tamwante Youngwanpa kahtalan khongkümpu ching mik maone tam, hüyange iman-e toi meng linglak jingne tampu tai tam ye-okpe yan. Hüwante wangtang shongmokpa Lot te i, "Nang phei, tüome nang pheipulan ütam, nang halan, yalalan, mata tongninglan, yiji ma chingnyu me nang pheipu ütam ngoh ma, nang jing relatives-lan ngoh ma, tüomepu iman yahne tamtüoh. Hangjingne tüopa nyoi mah tamlak. Tüomepu kahtalan-e pao pe ne vinkepu Youngwanpa jei teki. Tüokhei tüopa mah tamlak jingne teman shonyangki." Hüwante i ha nyi yahne ngohpu nyem tepa no, i jing son-in-law nyi tang te Lot win hüyange i, "Mamtüoh hüyange tüomepu yayongtüoh. Youngwanpa tüopa chingnyu mah tamlak yang." Hüpoi i jing nyem tepa iye Lot won nang ngahpu haya, won nangpu haya she imnyi-e te. Aope wang ngai, hüwante wangtang shongmokpalan-e Lot te tüopa nyoi tüoh yang a mamshe taitüoh she i. Hüwante Lot ning naipu phei ngoh. Tüojingne tüoyung wangtang shongmokpa nyi-e Lot shekonyu hüyange i ha naoya nyi yak me shu wa tai-e piphang te lei tüoh. Iman-e Lot te i, "Numan üyin jingne phattüoh. Tokphei te ei ta lei, hüke yetai me numan-o mahlak." Lot-e iman te i, "Üyongpa, nange üte monghahpu üyong haoyangki, hüyange shüpshe haowe ü üyin yinne tam. Hüpoi taowa kahtanglan nyi te phat te yetai oklak yang. Lei tehu tüome phat ngoi ok jangpu, chingha ja ngohnang, tüote tao phat shining," she Lot-e i. Youngwanpa shongmokpa-e jan i, "Taowe tüopa jeng mo nanga yahteki. Hüke hanghipa chingha nang i, hatüowa taowe mahne yetamlak." Iman-e mamshe taitüoh she i, Lot hei i hayimlan tüopa ching te ngoi, chingha te ngoi, hüyange tüo nyoi te Zoar she min phayangki. Lot Zoar ngoiwante wanghi ong teiye ngohyangki. Hüwante mokshe Youngwanpa Sodom hei Gomorrah te wang mepu wan on hei wan waikeine tam, hüyange kahji nopu, tüome ngohpu üyinlan khongkümpu, hüyange nyempu phüm haweng yong üshei wanne hahshu. Hüpoi Lot shekonyu-e tokphei te lippe lei, hüyange ya hüm shongnyu ne menge ma. Aope teman-e hatüo Sodom hei Gomorrah pu ngao te leilak ei. Teman-e Kahwang-a khakshupu Kahwang she teman-e shinge yahnang. Iye ngaoting phei ngaophanpu hüyange kenpu Kahwang she teman moilan-e shingnang. I me ünu yenang, hüyange ünu toi te iye mong yemei. Hüyangpoi yemeipu kahtalan monglepe i tangte laiyi ma iye yahlak jingne mongnang. Kahtalan-e taling she ipu yelakpe ünu toishao te keme taipu ne meng ma, Kahwange imante ngaophanpu phalak, hüyange iman menge winlak. Kahwange jai ja tamhanpu partiality yejonpe ngaophannang. Teman-e hanghi ling, tüo khongkümpu iye nge ngohnang, hüyange ünu te khakshupu me ngaophannang. Iye i hayimlan yin tamnang, hüyange iman-o yin tamnang. Tüokhei teman-o hatüo nunu shepu kahtoknyu me ngohyahpoi, Kahwang te ütinglak-e ngohkema Lot noksa hangke yinne tam, tüokih-e teman-o Kahwange yinne tamlak she halan iye tamnang. Tenyihpu teman mongngao üleng-a Rom üpong 2 üleng 6, Romans chapter 2 verse 6. Tüowe hüke inang, Kahwange kahta lili te yoi toishao shange lei phalak. Kahwange moilan te moiman pha.